Egypt lan, Egyptian iman ne, iman phang me, lan je ra ne, slave ne iman wangpeng yong le, koi le, winpu teman moilan shingnang. Hüke shipu jeng me Moses, tao lan ne tamlak jingne, Israel lan Egyptian liang mepu slave ne ngohpu lan ne tamlak jingne Moses shonne peipu shingnang. Hüke yange mapu mongdonglak ja hatüo Bible teman-e meditate mengkam yonge mongdonglak ja ngohnang. Tenyih teman te peipu situation ja li she, kind of situation ja li she, Moses te Kahwange ipu ngenang. Tao lan she yelak, hüyangpa hatüo ma jang ha, hatüo jing pungao jang ha yunang. Nang, hüyange nang kahtalan, Jews lan, noksalan lan she ngao hatüo. Taowe, hatüo Egypt lan, noksa te, tak meng ja peilak. Hüyange, yinmok me jeyongpa, wangne pupu, teman inangpu nok me jeyongpa, hatüo yinmok me yongpa lilak. Kahta me jeyongpa, hatüo lilak, every household Egyptian lan mepu, hatüo lilak. Tüokhei ma, nang kahtalan, Jews lan te nange ngao hatüo, nyi aha japong yamtüoh, yonge jaopu, yinmok hatüo nyi aha japong yamyange. Toitüoh, hatüo ya numan-e. Hatüo toiyange hatüo nyi, sip, hatüo hükepu yinmok jing i ya numan taphan shangdang me. Hatüo door me hatüo numan hatüo photüoh. Hüyange hatüo ya numan-e she jao a te yengailak. Numan-e mohalak, hatüo yinmok mei numan-e jan halak, yewang yengoipu, yupi jingshem yewang me ngohpulan tu tamme phatüoh. Hüyange numan hatüo roast ne mengyange yong mei hatüo ha numan-a mongmei phei honglipu phei ngohtüoh. Ngainap ngoilak jingne hatüo yetolak, tiya mo hakümtüoh. Hüyange yewangpu nang yupi jingshemlan to phatüoh, hangjingne taowe, hatüo Jews lan tang me hatüo yong yemeipu ja peilak she tao i hüke yangki. Chapter 12, verse 13 mu teman ngeklak. The blood will be a sign for you on the house where you are. And when I see the blood, I will pass over you. No destructive blood will touch you when I strike Egypt. Taowe hatüo Egypt lan toi kemante, numan nok me, aohi nok me hatüo i phoyang ngohyapei, hatüo nok te taowe hangko yeshilak, hatüo nok te taowe, hatüo destructive, yeji kema hatüo tak ümeng, hatüo nok te yeshalak she i hüke yangki. And in verse 12, chapter 12, verse 23 mu ngenang, 23 mepu. 23 me yam. When the Lord goes through the land to strike down the Egyptian, he will see the blood on the top and side of the door frame and will pass over the doorway, and he will not permit the destroyer to enter your house and strike you down. Yeshalak teman-e. Verse 24 me yam, obey this, obey. Hatüo tenyih sha jingne yejipe, numan jing descendants, hu hayim ngoi hatüo numan te, pao angphalak she ipu ngeyange. Tenyih, teman moilan, numan-a, numan jing situation-a, she yipupa, achang heavy ne mengpupa, teman ha me ngohpulan-a, achang light ne mengpupa, jije yo. Lan shepu te situation ja peipu ngohnang teman moilan te. Hüyangpoi numan hatüo ngohpa achang ha, ülao me peipu khei mongpu jingne teman-e, aware ne menglak jingne, noksa yanlak jingne no, by chance hanghi wa shipoi, nyuinok noksa te, hange ngoh, hükepu meng ngohpu yan ha, yanlak jingne teman-e, aware ne menglak jingne ngohpu ngenang, tüokhei ma, teman moilan te peipu situation ja. Hatüo me tenyih teman te ipu, lolak jeng Kahwang ipu ngenang. Ken tinge ngohlak jingne no. Hüyangpoi Kahwange teman te ipu-a, kahtoknyu-a teman te tayop. Kahwang phei yantüoh shi jinga yenang. Israel lan te Kahwange ipu-a, numan-a noksa ngohtüoh. Ghor bhitor te jabi. Mo hatüo, hatüo yinmok mei numan hatüo no. Hüyange numan-a mongmeipu phei ngohtüoh. Aopa hatüo lilak. Tak meng kemlak-e numan nok te yeshalak shipu. Tenyih teman ngohnang, lolak jingne teman ipu ngohnang no. Ünyu nok me teman-e lan she kahtoknyu lockdown ne mengpu ngohnang. Hüyangpoi Kahwang ipu-a, hatüo nyi jing. Ükengnyu hanghe shi, i photüoh shipu kengnyu hanghe shi, Jesu Khrista, the blood of Jesus. Teman te tenyih hatüo ipu ngohnang. Hüyange Kahwang ipu-a, aohipa hatüo Jesu Khrista, yan ipa she, aohi Jesu yahyange ngohyapoi, aohi nok me hatüo i phoyange ngohyapoi, iman hatüo takting ne yeshalak she yang ngohnang. Amen. Jamnui mongmeilak. Kahtoknyu te takting peilak, kahtoknyu te hatüo situation ümeng peilak-a Kahwang iyang ngohyangki, hüyangpoi mongmeilak ja, kun manu, aru kun laga ghor te hatüo Jesu Khrista ngohnang no, Jesu, Jesus Christ, hatüo aohi yahyang ngohnang, ite hatüo takting ne yeshalak shiyang ngohnangki, hangshin mongmeilak no. Hüyangpoi teman-a kahta nang ime nyampu phei no. Nyampu mongjang mangyang no. Bhoi lagi na, corner ekta te na, moi kineka koribo, moi kote jabo. Taowa society-e, jing-e, yeji kema, pan-e taowa out puyang yeji kema. Ata hangke tailak kai shipu hatüo, kahta hei, teman ego no hatüo, yonge teman te problem yang no, hüyangpoi Kahwang ipu-a no. Aohi, ütinglakpu phei ngoh, imante yeshalak shiyang ngohnang jio. Mongyonglak wongpong, Jesu Khrista teman-e yan yilak. Ütinglak lak-a teman, teman-e yanpu hatüolak. Tenyihpu takting me teman-e yanlak. Ünu mepu teman-e yanlak, mongmeipu teman-e tüolak. Jam-i mongmeilak ja ngohnang no, hüyangpoi teman-e yonge nyampu phei kahta tam ngohnang. Hüyange jam chapter 12 verse 29 me jam, at midnight the Lord struck down all the firstborn in Egypt, from the firstborn of Pharaoh, who sat on the throne, to the firstborn of prisoner who was in the dungeon, and the firstborn of the livestock as well. Pharaoh and all his officials and all the Egyptians got up during the night, and there was loud wailing in Egypt, for there was not a house without someone dead. Jam loi yashalak, Kahwange tao nyih tao ya no. Lanshe Egypt tangte hatüo, peyange firstborn yan moko lanshe toiwanyangki Egypt kahtok me hatüo ya, she jao yeshipu lanshe laoyange no. Wow, pu phei, seppu wangyak ja ne ngohyangki she ipu ngohnang. Hüyange, nok ja me nehoi, hatüo kahta yelipu nok-a yeto sheyang ngohnang. Üting yelakpulan no. Hüyangpoi, ünyu hatüo memu ipu-a. Aohi-a hatüo iphoyang ngoh, hatüo nok te Kahwange jon ne yetüoh, hatüo nok lanshe yanyangki she ngohnang no. Jam loi mongmeilak, jam loi yashalak, hatüo situation, same kind of situation tenyih teman te peipu ngohnang no. Pharaoh üha no, throne me, hatüo me, shotjang ahngpa, shotjang me, shotjang opu, Pharaoh üha liyangki shenang no. Menyih mei mei, England, Spanish princess liyangki no. England jing prime minister takyangki no. Hatüo tang me. Kahtoknyu teke yokpu teman inang, America yoklak hango inang no. Kahtoknyu me Kahwang te tüoki iman yoklak hango yetei, yetakpu tüo me. The highest number no. Aohi-a COVID-19 me lipu hei takpu no. Tenyih America me USA no. Aohi tekoklak. Nagaland me teman-e shin tei ngohpu ngairu no. Aohi tekoklak. India me shingohpu sha livestock te phattepu no. Aohi tekoklak no. Hüshin advance ne mengnangpu, medical term me shin advance ne mengnang, kahtoknyu advance ne mennyu, Bible me noi ngohnangpu Rome, Italy me, tik yokpe iman surrender meng, aohi tekoklak. Nang hia taowe. Kahtoknyu-a tenyih declare ne man mengpu situation ja. Kahtoknyu-a itu to paro. Cure ne man meng okpu situation ja peipu ngohnang no. Konpa paro, moiran amnipa, taowe ya nange. Bible me yang ngohnang, hatüowa peilak. Bible me yang ngohpu. Ai hole la, Bible pora koina ha reveal kura la she. Hoilebi, üküm ne teman monghümlak jam. Aohi Jesu Khrista ya yang ngoh. Kun manu Jesus loikena ase, kun manu Christian koikena ase, kun manu Jesus tu moi la protector, moi la savior, moi la comforter. I believe only Jesus Christ koikena kun manu idia ta kase, hatüo kahta ha yanyilak shipu ja Bible me ipu. Hatüo kahta ha yanyilak shipu ja. Tüokhei ma tenyih hatüo me ngohpu jeinaolan te tao ihupa no, nyamlak wongpong inang. Teman-a Kahwang te tinglakpulan. Teman-a mong alak ije, Kahwang te tinglakpulan. Teman-a mong alak ije, Kahwang-a mei tampu Kahwanglan. Ünyu, John 1 me yang ngohnang. Üwang ne ngao ngoh. Hatüowa-o Kahwang ipu nga yang ngohnang. Hatüo me ipu-a, nanga yanyilak, üte tinglak kema she yang ngohnang, yanyilak. Nyamlak jiji. Tüokhei ma tenyih peipu chilalan, hatüo me ngohpulan te tao ihupa. Teman nyamlak jiji jayo. Ken tinglak-a wongpong, kahtoknyu me ngohpu khei. Hüyangpoi, Kahwang te aohi tinglak, aohi hatüo te tinglak yang ngoh, iya yanyilak. Hatüo phei sheyongpu tenyihpu, hatüo COVID-19 phei sheyongpu situation peilak, hüyangpoi hatüo me nyamlak ije. Teman-e yanyilak, Kahwange teman-e yanyilak. Tüokhei ma, pei ngohpa hatüo teman te taowa. Nyampu phei yejipe, Kahwang phei tinglak pua. Ünyu tenyih hatüo me 28 days ngohpa nang jingne nyam nyam shepu situation jane jipe, nang jingne turning point jane. Nang jingne Kahwang tangte nyi shinle ipu situation jane menglak wongpong. Hatüo me nang 28 days ngohpu kaiye, nang nyok noksa tangte yepu-a, üyin üla ja phei, life üla ja phei. Nang-a tenyih-a, weiwe wangpeng 2, 3 years, aoshingpu weiwe 4, 5 years noksa pe yehaopu ngohnang pei. After long time, after so many years, nang noksa pe hao nipu, nang-a üyin üla phei, Khrista yayang haopu üyin ne menglak wongpong. Ünyu hanghi tu monghümlak yeji tenyihpu juan me, Kahwang ja tei monghümlak. Tüokhei me peipu chilalan te tao challenge ne mengpoi. Kahwang phei yahpu juan ne meng ha. Ünyu hükepu juan ja me, Kahwang ngao jailak jingne hükepu mei haopu. Kahwang ngao jailak jingne yopnok te pei yokpu. Wakching town me tenyih chilalan 500, more than 500 ngohnang. Youth service jempe mo 3 months pe nyei taipu. Kahwang ngao yejaipu no. Yonge longing ne mengpu no. Yopnok te pei hu te, worship ne mengpu te ngohnang. Hüyangpu tenyih teman ham ngohpu yang, every Wednesday, Saturday, Sunday no, teman Kahwang ngao jailak nepu no. Jam loipu, tüo tok tepa kahtoknyu me yenang. Tüokhei me Kahwang te complain phei yejipe, Kahwang te tinglak phei teman moilan ngoh ha. Teman-e tenyih